Timy tyë'kxp adom nween, ndimyajkaxë'ëkyë'm ku na'ixpajtyëm, jëts ja xondajkën kyaxi'iky adom nween etypy. Adom nween tukë'ëy tyëkatskixy. Timyjaty yëkë pyajotmay, ja ak, ja tsyu'unën. Tu'nts ja tsu'tsp nakmadakën. Eyo xë naytyu'unënyën. Eyo nakyëjxënyën, eyo nakyabajtënyën. Wa'n xëjn, wa'n kots. Wij kej. Ey nakyumayën, jay ku natsyojkyën. Yë'ë yo jay tu'uk madakp. Tsojkën mëda tsu'tsp. Ya'ay y'ijty wan. Ya'ay y'ijty wan natsyojkën. Ya'ay y'ijty wan natsyu'kxën. Ya'ay y'ijty pojën nax mëdejët. Ya'ay y'ijty pojën nda mëdejët. Ya'ay y'ijty pojën naknajxën ja tyu'unën. Ya'ay y'ijty pojën matst. Ya'ay y'ijty pojën namyajtsën natsyu'kxën. Najya'ajtën, ya'ay y'ijty pojën nakxintyajkën, ya't kots. Pëjayëm da ja'ay. Pëjayëm da pën tmëdo'op. Jay ku n'ëjyën rejyën. Jay ku nja'a naknajxën. Jay ku tukteny n'o'tsta'ajtyën. Adom nekx etypy. Den den najxën ya naxwiiny tam kumayën. Jam natsyojkyën. Tukteny ya't xëë. Ya't et.